ཡ་ཇུ་ལེ། Good morning. སད་སི་རི་ཨ་ཀལ། ས་ལམ་ཨ་ལེ་ཀུམ། ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཡིན། འབྲུག་པིན་ཡུ་ཊུབ་པར། དེ་ནས་ངའི་ཅེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་དང་ཤེར་དང་། དག་ས་ར་ལ་ཀུང་ཕི་མ་ཨ་རི་མཐོན་པོ་ཁྱེར་ན་སྣ་རི་ཡིན་ལོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་སྒྲོལ་མ་བཞུགས་སའི་ཀྱག་ལོ་དེ་ག་ལེ། དེ་རུལ་འདུག་ལེ། དེ་ག་དེ་ནས་དེ་སྣ་རི་སྐུ་ཤོག་མངའ་རིས་ས་ཕེབས་མཁན་ཡིན་ཀྱག་ཕེབས་མཁན་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་དེ་ནས་སྐུ་ཤོག་མངའ་རིས་ས་ཕེབས་མཁན་ནི་སྣ་རི་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཡི་གེ་མཆོད་རྟེན་འདུག་ཡི་གེ་ར་གཟིགས་ས་མཛད། དག་ས་ཡི་གེ་ང་རང་འཐག་པོ་ཅིག་ངེད་ཅག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེད། ར་ལ་ཀུང་རང་འཐག་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་འདུག་ངེད་ཅག་གཟིགས་ས་མཛད་ཡ་ལེ། དེ་ཡི་ལ་ཀ་ལག་མ་ན་མ་བཏང་། ཡང་ན་ཀུས་པོ་ན་ཀ་ལག་བཏང་སེ་ན་ཕི་ལོག་པོ་ན་མ་བཏང་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡ་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནས་རང་འཐག་སྔན་མའི་རང་འཐག་ནོ་ཡ་ལེ། ཐོག་ག་ཐོག་ཡང་དུ་བ་ཐུག་མོ་རིང་མོ་བཏང་སྟེ་ཡིན་ན་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནས་སྐུ་རུ་ནོ་ཡ་ལེ། སྐུ་རུ་མ་ཤུག་པས་སྔན་མའི་སྐུ་རུ་ནོ། དེ་ནས་མདང་ཆར་པ་བཏང་པ་དང་འདི་ས་པད་མ་གང་འདུག་ཡ་ལེ། ཐོག་ས་མ་ཅང་ཨ་ཟུག་མ་ཅང་ཅང་ཐི་ཡོང་སི་ཀ་ལ་འོ་སེ་མ་ན། ད་དུས་སང་ཟ་འོང་ཚོ་ཏེ་ཆོ་ཅན་ལུ་རང་འཐག་པོ་ཡ་ལེ། རང་འཐག་པོ་ཨི་ཟུག་ཞིག་འདུག་ཟངས་དཀར་ཁོ་རང་ག་ཟུག་ཞིག་པིན་ཅི་ང་རྒྱུས་ཤིག་མེད་དེ་ནས་ར་ལ་ཁོང་ཨི་ཙོག་ལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ཙོག་ལ་ང་ཅེ་ཡུལ་ལ་ང་ཅེ་སིང་གེ་ལ་རོགས་ཚོ་ལ་ཅན་མ་ག་ར་སྒོ་ཡོང་ཅན་ཡ་ལེ། སྒོ་བཅུག་སོང་ཅན། དེ་ནས་ཡི་རང་འཐག་པོ་ལ་མ་ན་སྒོ་མ་བཅུག་པ་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་གཟིགས་ས་མཛད་ངེད་ཅག་ཡ་ལེ། ཁོང་རི་མགོ་མ་ཡི་རི་ཀུན་ན་མ་ན་རྩྭ་ཁ་མང་པོ་འཛིན་འདུག་ཡ་ལེ། ད་དག་ས་རྩྭ་སྐམ་རིགས་སྐྱེ་རུག་ཟེར། ཆུ་བེ་ས་ཆར་ཁ་ཉུང་རིགས་དང་སོ་སོ་ར་རྩྭ་ཁ་སྐམ་ཡོང་རུག་ཟེར་རུག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཆར་པ་སྐམ་བཏང་ན་དེ་ཡང་རྩྭ་ཁ་སྐམ་ཆ་རུག་ཟེར་རུག་དེ་ནས་ཡི་སང་མེ་ག་ལྕང་མ་སྔན་མ་མ་ན་བ་ལང་ཡིན་ན་མཐོང་ཆ་མེད་ཟེར་རུག་ཡ་ལེ། དག་ས་ཡི་ཚང་མ་ད་ཡུག་ཞིག་སྐམ་སེ་ཆ་རུག་ཅང་ཅི་ཅང་ཧེག་མ་གོ་ཟེར་རུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཡི་ཟ་ཅིག་ཡ་བུ་ལེ། དེ་ནས་ཡི་ཡ་ཨ་ཀ་ན་ར་ལ་ཀུང་ཨ་ཡོག་པའི་ཡང་ཁང་པ་སྒྲོམ་པ་གཉིས། སྒྲོམ་པ་གཉིས་ཨ་ཡོག་འདུག་དེ་ག་ཆུ་ཁྱེར་རེ་ཨ་ཡོག་པ་ཡུ་ར་ཡ་ལེ། ཡ་ལ་མ་རྡེ་མོ་ཆེན་ཆུ་ཡ་ལ་རྡེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། རྡེ་མོ་ཡོད་ཆ་འདུག་ཅི་བ་དེ་ར་དེ་སྤང་ཐང་ན་ཡུ་རྡེ་མོ་འདུག་ཡ་ལེ། རི་མཐོན་པོ་ས་སྨན་རྩྭ་ཁྱང་ག་རི་ལ་སྨན་རྩྭ་མང་ཆེ་ཡོང་ཆེན་འཇུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡུ་དག་ས་ར་ལ་ཀུང་ཡི་དབུ་མ་ཆགས་ས་ནི་ཁང་པ་ཁོང་ཁང་པ་ནོ་ཨ་ཀ་ཡ་ང་ཟུག་ཤི་དུ་བ་ལེ། ཧེག་མེད་ཨ་ཀ་ཁར་འདྲ་གོ་དུ་ནང་ཚིག་ཚིག་སོ་དེ་ག་སྔན་མ་དེ་ཇག་པ་ར་ཐོན་ཙ་ན་འོ་དེ་ག་ན་ཏུ་བག་དང་གག་ཟེར་ཡོད། དེ་ཏུ་བག་དང་སི་ཡོ་མི་མང་པོ་གྲོགས་སག་ར་ཡེ་ཡོང་ཁན་ཇག་པ་ས་འོ་དེ་ག་ཙོང་གག་ཟེར། དེ་ནས་སྒོ་ཚག་དང་བཀག་ཟེར་རུག་དེ་ནས་སྒོ་བ་ཅི་རུ་ལ་དུག་ཕོག་སེ་མི་ས་ཉ་ར་ཡོད་རེ་སོང་སེ་དེ་ག་ལུས་བཀག་ཟེར་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཟོ་ཅིག་ན་སུ་ལ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། གཟིགས་ས་མཛད་ཉེ་ཞ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཡ་དེ་ནས་རང་འཐག་པོ་ཏག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་དགོས། ཡ་དུ་ལ་ནོག་དེ་ཡིན་ན་བང་ཅིག་སོང་པ་ན་ལ་རྡེབ་རྡེབ་ཅིག་རི་རྡེབ་རྡེབ་རི་ཤི་དུ་བ་རེ། ལག་པ་གཡས་པ་ཕྱོགས་ན་གཡོན་མ་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ག་ནས་འོ་དེ་རི་རྒྱབ་པོ་ན། དེ་ནས་ཡི་བྲག་ཚོང་སོ་ཁ་གྲངས་ལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་རང་འཐག་གཟིགས་ས་མཛད། དེ་ནས་ར་ལ་ཀུང་ཕི་མ་ནང་མེད་ཀ་རང་འཐག་ཀུན་རང་འཐག་མ་ན་ཨི་ཟུག་གུ་མི་འདུག་ཡ་ལེ། ཅི་ལོ་སྒོ་མ་ན་མེད་ཀ་ཁུ་ལ་འདུག་ཡ། འོ་དོ་ཡ་མཚན་ཅིག་འདུག་ད་དང་ཆར་པས་ཐོག་ས་ཨི་ས་མ་མ་ན་ནོ་སྐྱོན་མང་པོ་བཏང་ལོ་ཡ་ལེ། ད་དེ་ས་མ་བག་ཆུ་གང་ཀ་ལག་གང་མ་ན་མི་འདྲ་སོང་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ནས་རང་འཐག་ཨི་ཟུག་ཁུ་ལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཁུ་ལ་མ་ན་སྒོ་མེད་ཀ་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཨི་ཟུག་གི་ར་ན་རང་འཐག་ཨི་ཟུག་ཤི་རང་འཐག་ད་ཡིན་ན་ཙོག་ལ་ཡོང་རོགས་པ་མ་རབ། སྒོ་མ་ན་མི་འདུག་ཡ་དོ་ཡ་མཚན་ཅིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ན་ཅི་ལ་དུ་ཀུར་ཟེར་ནོག་ཡོད་པང་ཀ་ཟེར་ནོག་ཁ་ཐོག་པ་ལ་དུ་ལ་ཁོད་ཟེར་ནོག་ཡ་ཁོད་ཟེར་ན་ཡོག་པ་ན་ཅོང་སེ་འདུག་བ་ལེ། འོ་ད་ཨའོ་དེ་ངོ་སྤེ་རག་པ་ཡག་ལྕགས་ཤིག་འདུག་བ། དོ་ལ་ཏག་ཏ་རག་ཟེར་ཅིང་ང་ཅི་སྒྲིབ་ལིང་ཀུན་ན་ཡ་དེ་ཡིན་ན། ཡང་ང་སྐུད་དམར་པོ་བཏགས་སེ་ར་ཤིག་འདུག་དོ་རོ། དོ་ཨ་ཟུག་ནོ་ཀོན་ཊྲོལ་ཡ་ལེ། ཕེ་ཞིབ་མོ་བཏང་ན་ཁོའི་ལག་ན་ཅོ་ནོ་རོག་རོག་བཏང་ན་ཁོའི་ལ་ཨ་ནས་པོ་ཉུང་ཚེ་ནང་ ན་ཉུང་ཚེ་ནང་མང་པོ་ཡོང་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་པོ་ཁོའི་ཀོན་ཊྲོལ་ཅོ་ནོ་ཨ་ར་སྐུད་དམར་པིག་བཏགས་དོ། ཙ་པིག་བཅུད་ན་རྒྱན་ན་ཚེ་ཙ་པིག་ལྷོད་ན་དེ་བ་མང་པོ་ན་དེ་ཕེ་ཞིབ་མོ་རྩིང་ཀེ་ཡོང་ཆ་སི་ཀོན་ཊྲོལ་པོ་ཁོས་ཅོ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཨི་ཟོ་ཅིག་མི་རེ་མི་ཞུ་རི་རུ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་དེ་མོ་སོ་རེ་འགྲོ་ཡ་ས་ནས་འགྲོ་ཉ་ནས་འགྲོ་དེ་མོ་སྔན་མེ་ནང་དེའི་དུས་ལ་དེ་ཊེག་ཊར་རིག་ག་ཁྱོངས་ཟེར་ན་མི་ཤིན་ཏུ་རང་འཐག་ག་ཟུག་ཞིག་ཀྱག་ལ་ཡོད་ཁྱག་ལོ་ཟ་ཆ་ཞིག་མིན་མེད་པ་དག་ས་ར་ལ་གོང་གུ་ར་དང་མ་སྟོང་ས་མ་ན་མ་འགྱུར་བརྟན་པོ་འདུག་ཡ། ར་ལ་གོང་ཕི་མ་ནང་མ་འདུག་མ་ཨི་སྒོ་མ་ན་མི་འདུག་ཡ། དོ་སྐོར་ལ་ནི་ང་དག་སུ་ཅེག་ཅིན་ས་པ་མ་ན་ཁོང་མ་དལ་མ་ཐུག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ས་ནས་འགྲོ་ཡ་ལེ། དེ་མོ་འདུག་བ་མི་འདུག་ད་དེ་རིང་ང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ག་ཟངས་དཀར་ལ་དེ་ནས་ཕེ་ཕྱོགས་ལ་བིང་ཡན་བསམ་སེ་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ག་ལ་ད་ང་ཁྲོ་པ་ག་ཐོབ་ན་བསམ་དག་ས། དེ་ནས་ཁོང་ཁ་ཅིག་སྐྱོད་ཅན་ཟེར་རག་ཡ་ལེ། ཁོང་མི་རི་ཀལ་པང་སྐྱོད་ཅན་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཚོར་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་དུས་སྔན་མའི་ཀྱང་དང་ཟེར་རག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ཀྱ་ལ་ཨ་ན་ཡ་ཟུག་པོ་ནོ་ཅི་ལོ། སྔན་མའི་ར་ཡ་ཅོ་ཟེར་ཨ་ག་བྲག་པའི་ནང་ནང་ཅིག་སི་ད་མཁར་ད་འུ་ད་འུ་འདུག་མཁར་ཚོགས་ལ། ཕེད་པོ་འབྱོར་སོང་འདུག་ཡ་ལེ། ཕེད་པོ་དང་མཐོན་པོ་ཐོག་ཚད་དོ་ལ་ལམ་ཐོག་ཚད་གསུམ་ཐར་ཅིག་ཅོ་འདུག་མཐོན་པོ་འདུག་མ་མཐོན་པོ་རེད། ཡ་དེ་ནས་ཨ་རི་མཐོང་འདུག་ཡ་ལེ། རི་ནག་པོ་ཞིག་ཨ་ངོ་སུ་པོ་འདི་བྲག་ཟ་བ་བཟོ་བའི་རྒྱབ་པོ་ལ་དོ། དེ་ནས་ཏང་པོ་ཏ་ལིང་ཟེར་སའི་རི་ཀུན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཤེས་ཕྱོགས་སའི་རི་ཡིན་ནོག་དེ་ན་ལག་པ་གཡས་པ་ཕྱོགས་ལ་ཞིང་ཆ་ལེ་མ་ནོག་ལག་པ་གཡོན་མ་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ན་དེ་ནས་ཨ་ཟུག་ལེ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་མང་ལ། ཡ་ཇུ་དེ་ནས་ཀྱ་ན་ད་མང་པོ་ཅི་ཞུ་ད་ཡང་ཞུ་ཆ་ཞིག་མི་རག་ད་ཕར་ཁ་ན་ནག་ཤེག་སྐྱབས་སེ་ངེད་ཅག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཉན་ལམ་ཕུལ་ལེ་དེ་ཚུགས་པ་ང་རོགས་པ་སལ་ལ་ད་དེ་མོ་འགྲོ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད་ཡ་ལེ། ཨོ་ཐེང་ཀྱུ། དེ་ནས་ ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་གཟིགས་ས་དེ་ཀྱ་ན་ཁ་ལ་ཙེ་ན་དེ་ནས་དྲག་ཤོས་པའི་ནང་ན་དེ་ནས་ན་མ་ཁྱོང་ཁ་སྐུ་པ་ཁྱོང་ཁ་ཟེར་ནོག་སྔན་མེ། དེ་ནས་དེ་ཙེ་ན་ཡི་རག་ཐག་ཁྱོང་ཁ་ཟེར་དག་ས་ཐ་ལི་བ་ལི་ཡོད་ཟེར་ནོག་དེ་ཀྱ་ན་ཨར་བི་ཨར་བི་རི་ཟེར་ནོག་དེ་འུ་དུ་འདི་གཟིགས་ས་མཛད་དེ་འུ་དུ་ཙོག་དུ་བ། དེ་ཀྱ་ན་ད་ཚལ་པོ་ཞིག་འོ་དེ་བོར་ས། ཡ་དེ་ཀྱ་དེ་སྔན་མེ། དེ་ནས་ག་ན་འདུག་པ་ཀི་སྐར་ཐོག་ནས་ཁྱོང་བ་ནི་མ་གཅིག་ལོ། སྐར་ཐོག་ནས་ཁྱོང་བ་ཟེར་དུ་ཡོད་ཅོ་ཅོ་ཀུན་ནས་ཁོ་མ་ཁ་ཚེ་ལ་མ་ནི་ཁ་ཅིག་འདུག་ལ་མ་ནི་ར་ཐག་ལ་ཡིན་ན་ཡང་གཅིག་གཉིས་ཞིག་དེ་ཧ་ནི་འདུག་ཡིན་ན་ཡོད་མ་ནི་པོར་དེ་མི་འདུག་ང་རྗེ་བི་འོ་ནས་ཡང་ཁང་བ་དང་བཟང་པོ་ཅིག་ཡོད། དེ་ནས་ཏ་བ་གཅིག་གཉིས་ཞིག་ཏ་བ་ཅིག་ཅིག་ཡ་ཙོག་ཤེས་ལ་ ཨ་ཅག་དེ་ནས་ཀྱ་ན་མེ་ཏོག་པོ་ན་མི་འདྲ་དང་ཟོ་ལ་སྔན་མེ་དུས་ཚོགས་བཞག་ལེ། དེ་ཡ་ཨམ་ཆི་ཟབ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་རིང་འདུག་འཐེན་མཛད་དེ་འདུག་མ་ན་ཡང་དེ་འོ་ཤ། དང་པོ་ཞེས་འཐེན་མ་ན་ཡང་ཁོ་རང་བཟང་སྤུ་ཁོ་རང་ཡང་སོ་སོ་ཅིག་འདུག་ག་ཀ་ལར་པོ་མར་པེ་ཡང་ན་ཡང་སྣུམ་ཚུལ་ཚུལ་ཅིག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཀྱ་ན་ཡང་བཟང་ཤོས་པོ་འདུག་ང་དེ་སྟིང་ང་སྟིང་མ་བཟང་ཤོས་སྔ་ན་ཡོད་ཀྱང་འདུག་ཡོང་མེ་སྟིང་ནི་ཁྱོང་པ་རང་ད་ར་ཁོང་ཆེ་རེ་ཡོང་སྟིང་སྟིང་མ་ཅག་ང་མེ་མེ་ཁྱོང་པ་རང་ ཨ་ཅག་ཅག་ཅག་ཡ་དེ་ནས་ཀྱ་ན་ནང་ཡི་ཡང་ནང་འདུག་དེ་ནང་ནང་འདུག་ནང་མ་ན་མང་པོ་འདུག་པ་ཡ་ད་དོ་ལ་སྔ་མེ་ཡི་ཚོ་མང་པོ་དག་ས། དེ་ཀྱ་ན་ཚོམ་སྐོར་རིད་པིན་ཅན་ནོ་ཧ་ལ་དེ་ཀྱ་ན། དེ་ཚོམ་སྐོར་རིད་པ་ས་ད་དག་ས་དུ་ལ་ཐོག་པོ་བཀབ་སྟངས་པོ་ས་ན། ས་བཀབ་སེ་ནི་ཞིག་ཀྱ་ན་སོང་སོང་ཡ། ད་དག་ས་དེ་ཚོམ་སྐོར་པོ་དེ་ཀྱ་ན་བཀབ་སྟངས་སེ་ནི་མེད་ན་དུ་ཙམ་མཐོན་པོ་ཀྱག་དེ་ཀྱ་ན། ཤིང་ད་དེ་ཀྱ་ན་སྔན་མེ་དེ་ཀྱ་ན་ཀ་ཞུ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ཞུ་ཐོག་ནི་དུད་པ་ཆགས་སུ་དུད་དྲག་ཡ་དུ་བ་ལེ། དེ་ནི་ངེད་ཅག་ཡང་ཆམ་པ་འོམ་པ་ཡོང་ན་འདི་དུད་དྲག་པོ་ཏུ་མེ་ཏུག་སྟེ་ན་སྐྱིད་ང་འཇོབ་ཤ་འཇོབ་སྔ་མེ་ལོག་ཡ་ལེ། རྒྱལ་པོ་ཚོ་ཡིན་འདུག་སྐད་ཆ། ཡ་དེ་ནི་སྔ་མེ་ཡི་ཀྱ་ན་ལྷངས་ཡིན་ནོག་པ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དང་ལ་བཟང་བཟང་པོ་ས་འཐེན་དང་སོ་ཡིན་ན་བཟང་པོ་བོར་ཆོག་པ་དེ་གི་བོར་གོ་ཆེན་ལ་འཐེན་དང་དང་ལ་འདུག་པའི་བཟང་པོ་དེ་འཐེན་དང་སོ་ལྷངས་པོ་ནོག་སྔ་མེ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡ་ཐོག་པོ་ས་ཡ་ལེ། ཡ་གདུང་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཀ་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཡུ་དུ་བ་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་ར་ལ་ཀུང་ཡི་ཟུག་ཅིག་ཡ་ལེ་གཟིགས་ས་ད་དེ་ནི་ཙམ་ཞིག་ དེ་ཐབ་པོ་ཀྱག་ད་དེ་ཀྱ་ཐབ་པོ་སྔ་ན་ཐབ་ཡོད་པིན་ན་བ་དེ་ཀྱ་ཨམ་ཆི་ཟབ། ཐབ་ཡོད་པིན་ན་དེ་ཀྱ་སྔ་ན་ཤིང་ཀ་ཁ་ལ་ཨ་ཆ་ཆ་ ཨ་ཙོ་ཁོ་བ་ལེ་ ཨ་ཙོ་ཁོ། ཡོ་ན་ནི་རུ་ལ་ཡུ་ཡུ་ཅག་ ཨ་ཅག་ག་རེ་འུ་ཏོ་ཅིག་འཐེན་དང་། ཨ་བོ་ར་ཅིག་འཐེན་འུ་ཟེ་ཡི་ཙོགས་ཀྱག་ལ། ངུ་ལ་ཡི་ཙོགས་ཡོད་ན་ཡུ་ངོ་ཅེ་ཐབ་ཀ་ཅི། ཨ་ཅག་ཅག་ཅག་ཡུ་ཅག་ནོག་པ་ཡ་ལེ། ཨ་ཅག་ཅག་སྔ་མ་ཐབ་པོ་དེ་ཀྱག་ལ། ཡུ་ན་ཐབ་པ་ནང་ཡོ་ནི་ ཨ་ཅག་ཅག་འདི་ན་ཅི་རོགས་ཨམ་ཆི་ཟབ་ཡིན་ཐི་ལ། ཡི་ཐི་ལ་པ་ལང་ས་ཁེ་ས་རེ། ཨ་ཅག་དེ་ཡིན་ན་པ་ལང་ས་ཁེ་ས་ཅི་རོགས། ཨོ་བོ་ཐུམ་པོ་སྔ་མ་དེ་རོགས་དག་ས་དེ་ཁེ་རེ་བེ་ཙོགས་དག་ས་ཁེ་རེ། ཡིན་ན་ག་ན། ཨ་ཅག་དེ་ནི་ཡང་གཅིག་གཅིག་ནན་ཏན་ཅན་རུ་གོ་ཆོ་ནོ། ཨ་ཅག་ཅག་ལུག་དེ་མོ་ལུག་ལ། དེ་ཉི་ཅག་ཟིག་ཆ་ཟེར་དེ་ཡང་རྩ་ཁྱེར་ཆ་ཟིག་བ། ད་ང་ཏང་ཁ་ཡོད་ཀྱི་ནི་ཡུལ་ལ་ཡི་ཙོགས་ཤིག་ལུག་དེ་མོ་ལུག་ཡ་ཐབས་མིན་བ་རེད། མིན་ན་ཕི་ལོག་ཅེ་བོ་ལག་པའི་ཁ་ཕན་ཁ་ཕན་འགྲུལ་དགོས། ཡ་ཨམ་ཆི་ཟབ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ངས་ཡང་འདི་ཙམ་མོ་ཅེས་པོ་ལ་དེ་གི་ན་ཀ་ཞུ་ནོ་ཡ་རེད། དེ་ནི་ཀུང་རི་ཀུང་རི་དེ་ངས་ཡ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་རང་མེད་ཚོར་དང་དེ་མི་གུ་ན་ཀུང་རི་ཅེས་ཟེར་ནོ་ཡ་ཡུལ་ནོ་ཀུང་རི་ལེ། ཀུང་རི་ཟེར་ན་འདུག་ལ། ཡ་ཨམ་ཆི་ཟབ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡིན་ན།